Skangthe ro khakchangmo kauma sa ou, joto bo ministry no nangkhruh ye tongnai rao, Google Pay, PhonePe, akhe Paytm bai khe nrao je thing zaga wo tong pho, bo ministry yo nrao nangkhruh ye tongnai rao no bari khe khakchangmo kauma sa ou. Hing khe taoh wo se bo video no poila nuh ye tongmo hing khe nrao pho je thing zaga tong pho nangkhruh ni chu khe video ni description no detail rimo tong, nrao nangkhruhmai nai je yak chuhmo ni jora wo. Salhama ni Bible mtang, August 10, 2023. Himba bkha Juda tuinai rao akhe kauboima no rom yama ni brouh hamya ni kau lanai, brao ni sahka wo se Isor ni geng krima suh khe kláiphai nai. Arphuh le samung hamya tangnai suh ni sahka wo khaukchima bai kosla se kláiphai nai. Skang wo khe Jihudi rao ni sahka wo, abo ni khe gboi jati rao ni sahka wo. Himba kaham tangnai rao ni panda wo le chumari bai brom mai yag naima bai akhe khakchangmo mai yag naima rao se tong ou. Skang khe Jihudi rao, abo ni khe gboi jati rao. Tma hing khe, Isor le brouh sa ya. Jesuh Mosi ni Tuimungma ni bsing yo tong yama ni pap khenai rao khe Tuimungma ni bsing yo yama se thoinai, akhe Tuimungma ni bsing yo tong ye pap khenai rao khebu Tuimungma bai bichar ma khe yag nai. Tma hing khe, Tuimungma no khnamo bai mang le Isor bai tongmulthih ong mi le hing yag ya. Himba Tuimungma no kroi ya khe tangnai rao se Isor bai brouh tongmulthih ong mi hing yag ou. Are ong mi, ang kautma kaham sakhouhmo bai se Isor bini sal wo joto ni bkha bsing yo choungmo no Jisu Khristo ni deing yo bichar khe nai. Phai di, uaingsouhma sainglai na. Khakchang ou Probu, nini uaingsouhmo, nini siyaomo tini bo purthimbi kosto zaga bse rao pho nung chung no bo nini khupor kaham khnamo ni bo panda no soi ri mi. Isor ni mmung se jonom baju ye tong no se tong.